Anhte Karai Kasang hkrung ai mungga hpe anhte ni rau sha jawm hkam la sa wa ga. Anhte ya gaw COVID-19 aten ladaw re ai majaw gaw, kadai mung nawku jawng de n lu sa ai i? Rai yang gaw, tinang nga ai shara kaw na sha, tinang mung Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam ni galaw nga ai re ai. Rai yang gaw, anhte ni mung Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hpe anhte ni sik shang sa wa na, mai kaja nga ai re ai. Dai ni, anhte Hkristan ngu ai ni gaw, laban shani nawku jawng sa na matu gaw grai ahkyak ai. Nawku jawng n sa ai wa gaw, Karai Kasang hpe n lu la ai wa rai nga ai. Dai majaw, mungkan ntsa hta nawku jawng n sa ai gaw, dusat dumyang hte Karai Kasang hpe n lu la ai, n kam n sham ai wa rai nga ai. Karai Kasang hpe lu la ai masha teng yang, Hkristan teng yang, nawku jawng sa ai. Dai ni nawku jawng sa ai akyu gaw, anhte a shu mashi, shu masha, jaw prat lamun latsa du hkra shaman ai chyeju hkam la ai. Sara kaba langai mi gaw, shaning mi htum wa shagu shi, yup ra, bunghkum ntsa kaw, lahtan kaw ta mara na myit yu ai da. Ngai dai ning tup nawku jawng n sa kau ai, gara nhtoi wa nga a ta, ngu na shi myit yu ai, sumru yu ai. Sumru yu shaloi, shi nawku jawng n sa laban n nga ai da, laning mi hta bat 52 nga ai. Dai bat 52 hta nang gara nawku jawng n sa kau ai, ngu ai hpe nang myit yu yu na, sumru yu na mu, nang gaw lit nga nga re ai. Dai sara kaba wa i myit yu nna, shi dai ning na ten hta shut yang, htaning na ten hta n shut hkra shi shakut ai da. Malala machyi na yup ra ntsa kaw, n lu rawt hkra sha n machyi yang gaw da, jigrawng kawa na ha machyi ai, kan mase na ha machyi ai daram gaw kayu n tsai ai, I don't care, i, kalang ta nawku jawng de shi lu hkra sa ai da, daw hkrang hte tuk nga dim sa ai da. Yup ra ntsa kaw n lu marawt nna, gumleng gumkan nga yang sha, nawku jawng n sa ai da. Dai pyi naw gaw, laban shani yup ku kaw galeng nga tim, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, nga na tsun ai. Dai ni nang mu, ndai sara kaba wa zawn, laning mi htum wa shagu, anhte myit yu na lam rai nga ai. Ya anhte gade n na yang, shaning htum wa sana, dai ning hta e gara shani nawku jawng n sa kau ai, dai ning e gara shani hta e pyaw len kau ai, laban shani manang ni hte nga hkwi sha nna gara de an kau ai hpe atsam myit yu. Shut dalang mayang tawng bat du na ra shaning kaw na, nawku jawng laning mi tup bat 52 n hprai hkra, nawku jawng sa lu hkra shakut u. Dai hku galaw ai marang e, na a sai tum sai pa nan nawku jawng sa akyang rawng jang, na a kashu kasha ni mu nawku jawng sa akyang, nang n sharin ya ra sai kaw nan rawng chyalu rai nga ai. Dai ni na a kashu kasha ni shaman chyeju hkam la mayu yang, nang kanu kawa nan, nang mahkawn shabrang naw rai nga yang kaw nan, nang nan shaman la u. Nang nan shaman jang, na a kashu kasha ni yawng hkra Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju hkam la na re. Hkang mung kaw na Hkang dingla langai mi gaw asak 80 ning jan sai. Shi nawku jawng sa na matu shi a matu hpa akyu n nga sai. Hpa majaw nga yang, myi mung mat sai, myi n mu mat sai, na n na mat sai, na na chyat bang dim n na sai, marawn dim n na sai, shi myit ai gaw, dai ni ngai nawku jawng lama wa n sa kau yang, ngai dung ai punghkum hta kadai dung na n re, dai majaw ngai nawku jawng lu hkra sa ra ai, nga na shi, nawku jawng de du hkra sa ai da. Nawku daw jau nga ahkying aten hta shi a matu hpa n hkam sha mat sai, masha ni mungga hkaw tsun ai, na hta n shang mat sai, n na mat sai. Masha ni rawt dung jang dung ai, masha ni tsap jang tsap ai, masha ni mahkawn hkawn jang shi tsap nang na, dai hku na tsap nang ai. Akyu hpyi jang du ngu nang ai, shi matu hpa akyu n nga masai. Rai timung, Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, langai ya kaw na kru ya tup Karai Kasang hte hkawm sa lu ai, Karai Kasang hte tsun shaga lu ai, Karai Kasang hte mahku mara lu ai, Karai Kasang shaman chyeju hkam la majaw, laban shani gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, shi nawku jawng de du hkra sa ai da. Shi kawa nan Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai majaw, dai ni Mandalay ga kaw shi a kasha hpung up sara kaba byin mat sai. Mandalay kaw na hpung up sara ni kaw na lu su dik ai wa byin wa ai. Shi a kasha ni dai ni maigan ga, galaw mungdan ga du ai, hpung up sara hkrai, law ban law na hkrai byin mat wa ai. Shi kawa nan Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, shi kawa nan Karai Kasang hte aten la ai majaw, Karai Kasang shi a kashu kasha, amyu matu mara hpe shaman ya lam re. Dai ni nang nan Karai Kasang hpe hkrit hkungga u, dai ni nang nan Karai Kasang hte hkawm sa u, rai yang Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju jaw na re. Dai majaw dai ni, anhte laban shani gaw, Karai Kasang hte aten la na, Karai Kasang hte hkawm sa na gaw, anhte a matu grai mai kaja nga ai aten re ngu ai hpe chye na shangun mayu ai. Dai ni ya nkau mi hpa byin a ta ngu shaloi, nawku jawng sa yang pyi, Karai Kasang hte aten n kam jaw ai i, majoi mi sha htunghking hku na nawku daw jau sa ai ni law law nga ai. Dai ni anhte dai hku n mai galaw ai. Nawku jawng sa yang, sara mu ga ai, nkau mi laban shani bu hpun palawng nga yang, atsawm n galai ai. Kata kaw nga yang gaw, nawng hkai hpun da ai, hkrut pyi n hkrut ai, grai manam sai hpun na sa wa, ntsa kaw sha magap, yemwi hpyen na nawku jawng kaw sa dung, manang wa, ndai wa grai manam hpa re, dadam manam sa dung ai kun, naw yu jawng hpa yu ma, akwe, nga pawt wa ni nga ai, dai hku n mai rai ai. Anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re, Madu Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la na, yubak ngarai kaw na hkye shaw la na, Karai Kasang a kasha tai na ahkaw ahka anhte hpe jaw da sai majaw, tsawm dik hkra Karai Kasang a matu myit na nang galaw, Karai Kasang a matu kaja dik hkra nang galaw jang, Karai Kasang nang hpe kaja dik ai chyeju nang hpe bai jaw na re ai. Ya nkau mi nawku jawng sa yang gaw bu hpun palawng naw n shakya ai. Sumtsaw sumra hpe sa jahkrum na nga jang, goi e, mungkan e, Amerika kaw na kumhpa lu ai dage bran palawng ni, Singkapu hkan na lu ai ni, sayak ai bang tawn da galoi pyi n shaw hpun ai sumtsaw hte sa jahkrum na nga jang, hka atsawm shin kau, akat baw moi pyi n hkrut ai wa, baw atsawm mahkrut kau, gawng ning si ni chya kaw na sumtsaw hpe sa jahkrum, yemwi hte hpri nga, bai, Karai Kasang hpe nawku daw jau na, nang dai hku sa yang, Karai Kasang gade she kabu na rai law, dai majaw dai ni anhte Karai Kasang hpe kaja dik hkra jaw u. Karai Kasang hpe nang kaja dik hkra jaw jang, Karai Kasang nang hpe kaja dik ai hku nang hpe bai jaw na re. Ya, sara hpe gaw masha ni, hpung masha ni gaw, bu hpun palawng kumhpaw kumhpa jaw ma ai. Rai yang, sara gaw bu hpun palawng ni kumhpaw kumhpa nnan lu yang, gara kaw shawng n gwi hpun kau ai, nampat langai, Karai Kasang hte seng ai nawku daw jau ai, Karai Kasang hte kanawn mazum ai, Karai Kasang hte htinglu htinglai ai masha hpawng, Karai Kasang a man nawku jawng, dinghku hpawng, dai zawn ni hkan e shawng Karai Kasang hpe shawng, tsawm dik ai pakyin, dan re gaw hpun kau nna she, laga de tinang hpun sa ai. Ya, lungji ni jaw timung, dai hku sha re, tinang gaw a lungji ndai sumtsaw naw sa hkying yu ga, ngu nna hpun hkawm mat wa lam n nga, a palawng ndai kup grai tsawm nga, a la ya chyawm me gaw ndai hpun kau nna, Biza kawng na kaw naw, raban hku naw sa dung sha nga ga, ngu myit n nga. Aw, ngai palawng ndai hkam la lu, ningnan hte naw rai nga ai. Karai Kasang hpe kaja dik ai jaw ra, hkungga kaja dik ai hku nna, Karai Kasang a mu magam bungli hta shawng hpun kau nna she, hkrut kau nna she laga de, tinang bai jai lang ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe kaja dik ai hku jaw u. Nang Karai Kasang hpe kaja dik ai hku jaw jang, Karai Kasang nang hpe kaja dik ai hku bai jaw na re. Dai ni, ja chyum ga langai hpe hti nna Karai Kasang hkrung ai mungga hpe anhte ni hkam la ga. Npawt nhpang laika daw kaba 12, daw kaji 3 hpe hti na nngai. Nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai. Nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai. Na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat ai lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Ndai chyum laika ndai chyum daw gaw, Karai Kasang Abraham hpe tsun ai ga rai nga ai. Abraham hpe ga sadi jaw ai ga rai nga ai. Nang hpe shaman ai wa, Abraham hpe shaman ai wa hpe Karai Kasang shaman na da. Abraham hpe dagam ai wa hpe Karai Kasang dagam kau na da. Na a marang e ngu kadai hpe tsun ta? Abraham a marang e ngu ai tsun ai rai nga ai. Abraham a marang e mungkan ntsa na amyu shagu gaw gumring gumrat ai lu la shajang na mara ai da. Da yaw, dai ni anhte gaw Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu hku hkap la kamsham sai hte, hpa baw byin wa ta? Abraham a kashu kasha ni byin mat wa ai. Abraham a marang e gumring gumrat ai sali wunli Yesu Hkristu hpe lu la sai ni bai dagraw la ai. Dai ni Abraham hpe hpa majaw Karai Kasang gaw dai ram chye lang a ta? Hpa majaw Karai Kasang gaw Abraham hpe dai ram shaman ya ta? Ngu nna yu yu ai shaloi, Abraham gaw da Karai Kasang hte hkawm sa ai. Shi du ai shara shagu hta Karai Kasang hpe tawn hkungri tawn nna nawku daw jau ai. Dai ni anhte mung Karai Kasang hpe Abraham zawn na aten jaw na grai ahkyak ai. Abraham ngu wa, bum masha shadu ai i, ngawk nga hkaraw nhkram ga na shadu ai i, Abraham ngu gaw Ura mare kaw na re ai. Ura mare ngu gaw grai si ga ai da yaw, manu mana pyaw ai, manu mana nyam ai, hpaga yungga grai kaja, lamu ga sau grai kaja, gumgyin nli tum langai mi hkai da jang, gumgyin asi law law si wa, gumgyin ngu nde de law, manu mana kahkum ni si jaw, manu mana lamu ga sau kaja ai, manu mana nyam ai, mare kaw na Karai Kasang shi hpe shaga ai shaloi, shi dai grai pyaw ai shara kaw n nga ai sha, Karai Kasang sa shangun ai Promise Land, Karai Kasang a ga sadi nga ai mung de shi, gara de re n chye ai i, Karai Kasang sa u nga de shi sa mat wa ai. Karai Kasang hte hkawm sa ai majaw, Karai Kasang gaw Abraham hpe lata la ai re ai. Dai ni, anhte shinggyim masha ni mung i, shaman chyeju a hpang hkan na i, Karai Kasang a hpang hkan na i ngu hpe anhte ni myit yu sumru yu nna dawdan la mai ai. Abraham gaw manu mana ngwipyaw ai lamu ga sau kaja, hpaga yung ga grai kaja ai, wora mare kaw nna ngwipyaw dik ai kaw na nan, dai kaw n pyaw nan ai sha, Karai Kasang a hpang hkan mat wa ai. Karai Kasang hte hkawm sa ai majaw, Karai Kasang gaw Abraham hpe lata la ai, lata la ngut na hpa baw galaw a ta? Amyu kaba shatai ai. Amyu kaba shatai na hpa baw galaw a ta? Amyu shalaw jahtam ya ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha langai hpe jai lang na nga jang, hpa baw galaw a ta nga yang, shi hpe lata la, lata la ngut jang, amyu kaba shatai ya, amyu kaba shatai ngut jang, amyu shalaw ya. Karai Kasang gaw masha law law hte bungli galaw ai Karai Kasang n re. Karai Kasang hte hkawm sa ai masha hpe sha lata la ai. O, Noa a prat hpe yu, Noa langai hpe sha mungkan de yu dat ai, shaloi shi langai sha dinghpring Karai Kasang hte hkawm sa majaw, Noa hpe Karai Kasang lata la na, shi a kun dinghku ding hpe hkye hkrang la shangun ai, shi a marang e n rai ni? Rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe jai lang na shaloi, Karai Kasang hte hkawm sa ai, Karai Kasang hte gara hku re ai ngu hpe Karai Kasang mu mada ai. Dai majaw, Karai Kasang hte hkawm sa ai masha hpe Karai Kasang lata la nna, amyu kaba shatai, amyu kaba shatai na, amyu shalaw jahtam ya ai. Dai ni nang mung, Abraham zawn shaman chyeju hkam la mayu jang, Karai Kasang hte hkawm sa u. Dai ahkying aten hta, u, karai ngu law dik ai da, hpa baw hpa baw karai re n chye ai, sumpum sumpam nga ai. Shaloi gaw masha ni shi hpe san ai, Abraham, mungkan hta ndai ram Karai Kasang law, nang gara Karai Kasang hpe kamsham ai? Gara Karai Kasang hpe nawku ai, nga shaloi, Abraham hpa baw tsun a ta nga yang, ngai hpe hpan tawn da ai Karai Kasang, htani htana agin agrawng nga ai Karai Kasang, nga yawng nga pra hpe hpan ai Karai Kasang, Yehowa hpe kamsham ai, nga nna shi tsun ai. Dai ni anhte ni mu, Abraham zawn re na, Karai Kasang hte hkawm sa jang, nang hpe shaman ai chyeju jaw na re. Dai ni anhte ni hpa baw ta? Karai Kasang a hpang hkan na hta, shaman chyeju a hpang hkan ai ni grai law ai. Shaman chyeju a hpang hkan hkan hkan, ja gumhpraw a hpang hkan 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 ai jang, hpa baw ta? Lam mat mat ai. Dai ni anhte tinang na shingna hpe tinang shachyut ai n rai. A, nye shingna ndai wa, ndai hku lagaw hte rau kabye dat yu. Kabye yu yang, he, shingna bai sit ma wa, tahpa re sit wa n ta, ngai naw kagat yu ga, nga jang, nang kagat magang shingna mu hprawng magang, nang kagat magang shingna kagat magang, nang kagat magang shingna kagat magang, hpang e shingyip du wa, shaloi na a shingna n mu mat ai maw? Ya nye shingna galaw ga du mu ai sai kun, hkan yu yang n nga mat ai. Dai hku re, rai tim nang shingna hpang n kagat ai. Na ading hta tsap taw nga, ading hta tsap nga shaloi, jan gaw, ading nga rai wa shaloi, na shingna le lagaw kaw du nga na ra shaloi, a pyaw hta kabye kau mai sai n re, lagaw la hpawk dum kau hkra di, mai kabye kau sai. Sha na kanau gaw Mawa ni hte ga shaga yang, grai chyawn ai, Mawa balik ni hte hkrum sai nga jang, salik ni shaw jaw bang mat wa, ga ni shaga, Mawa mung masha hku, balik, pa wa, Mawa balik ni hte hkrum yang gaw, n mai hkrit ai gaw, kachyip n mai hkrit ai. Sha dai hkrum sai kaw na gaw, lagaw la hpawk dum kau hkra, myit jaja kau hkra di, Mawa mung masha sa di nga ra gaw nga, nba pa gale bat wa yang, "E, nau hkum shan du law, ban bawn bai wa," ngu tsun ai da, Mawa balik ni, dai me mung de masa grai shut ai, ngu tsun ai da. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung i, kaja wa nan, shaman chyeju a hpang hkan jang, shingyip kaw du yang mat mat ai. Karai Kasang a hpang hkan jang, shaman chyeju tinang lagaw kaw du wa, dan ngu na gumhpraw n mai tam ai ngu n tsun ai. Gumhpraw tam timung, Karai Kasang a matu mara anhte tam ra ai. Karai Kasang a matu anhte galaw ra ai. Ashat sha timung, Karai Kasang hpung shingkang a matu rai ra ai. Kasa Pawlu gaw hpa baw tsun ai da, ngai yup timung, rawt timung, hpa lu hpa sha timung, hpa magam bungli galaw timung, Karai Kasang hpung shingkang a matu re ai. Nye a asai gaw Hkristu a asai, nye a hkumhkrang gaw Hkristu a hkumhkrang re. Dai majaw, dai ni anhte hpa magam bungli galaw tim, Karai Kasang hpung shingkang a matu mara anhte galaw ra ai. Ya na gaw, Abraham a marang e masha, law nang shaman chyeju, shi hpe kamsham ai ni, Karai Kasang hpe kamsham ai ni gaw, Abraham a kashu kasha tai mat wa. Dai ni gaw Abraham kaw hkam la aru arat ni, anhte kaw bai hkam la wa chye ai, anhte kaw bai hkam la na rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung nga ahkying aten hta, Karai Kasang a matu asak hkrung ga. Anhte a amyu ni gaw n law la ai wa, Karai Kasang gaw mai jai lang na kun? Chyang ngai gaw laika hpaji n chye wa, gara hku ngai hpe Karai Kasang jai lang na kun? Sha nye shingdu kaw kadai mu karum ai n nga, madi shadaw ya n nga ai wa, ngai hpe Karai Kasang gara hku n jai lang n hten, ngu na anhte n mai myit ai. Karai Kasang gaw, nang hpe jai lang na rai yang, nang hpe shaman ya na rai yang, na a amyu gara kaw na yu hkrat wa ai, na a amyu ginru ginsa gara kaw na re ngu hpe Karai Kasang myit n shang sha ai. Nang gara kaw bungli galaw ai, nang gara kaw lahka gade law law lu ai Karai Kasang myit n shang sha ai. Na a shingdu kaw marai gade madi shadaw ai, na a shingdu kaw masha marai gade nga ai myit n shang sha ai. Karai Kasang myit shang sha gaw, Shi hte rau hkawm sa kun? Shi hpe nampat langai baw tawn ai kun? Dai hpe myit shang sha ai. Nang Karai Kasang hpe nampat langai baw tawn jang, Karai Kasang nang hpe nampat langai baw tawn na re. Karai Kasang hpe nampat langai shara hta nang shi hpe aten jaw jang, Karai Kasang nang mu, nang hpe nampat langai shara hta aten jaw na re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, mungkan hta, asak hkrung a ahkying aten hta, kaning re yak hkak jam jau hkrum ai ni law law pru yang pru wa u ga, myit hkum daw, nang hpe Karai Kasang shaman ya lu ai. Abraham ngu wa manu na ngwipyaw kau ai kaw nna, manu mana nyam taw ai kaw nna, Karai Kasang hte hkawm sa i, Karai Kasang shi hpe shaga shapraw la nna, amyu kaba shai nna, amyu shalaw jahtam ya, dai ni nang matsan u ga, hpa manghkang n nga ai. Karai Kasang hte hpang sa u, Karai Kasang hte plan ningnan jahkrat u, nang matsan taw ai kaw nna, Karai Kasang karawt shaw la nna, masha amyu kaba shai nna, masha law law hpe gam jaw gam ya amyu kaba ni tai wa na re, dai ni anhte myit n mai daw ai. Kalang nang asak hkrung ai ahkying aten hta, tinang machyi makaw hkrum wa yang, tsi rung de dum wa, tsi rung kaw du wa sai nga jang, tsi sara ni, tsi du ni hpa baw tsun na ta? Nang asak nau n galu sa na re, shata 6 sha hkam sa na re nga jang, shut she nga nyang, shut she nga hkrap ai ni nga ai. Myit hkum daw, machyi makaw hkrum yang, kadai hpe shawng dum na ta? Karai Kasang hpe shawng dum ra ai. Karai Kasang gaw hpawt ni na nhtoi hpe madu lu ai Karai Kasang, hpawt ni na nhtoi hpe chye lu ai Karai Kasang re, shi hte hkawm sa jang, galoi mung shawng lam n shamat ai, myit mada shara nga ai. Karai Kasang hte n hkawm sa jang chyawm ai gaw, myit mada lam mahkra mat mat nna, tinang asak hkrung ai a lachyum gara hpa re pyi n chye mat na re. Dai majaw, Karai Kasang a matu anhte ni asak hkrung ga, kalang dang tinang manaw manang hte kanawn mazum hkawm wa shaloi, n hkru n kaja ai masha ni a majaw myit hkum daw, i byin nga ai masa yawng gaw Karai Kasang mu chye nga ai. Anhte gaw shinggyim masha a matu bungli galaw ai n re ai. Karai Kasang a plan kata kaw anhte bungli galaw ai re ai. Lani mi na awng dang wa chyeju mu, hkam la wa na re. Dai majaw, lam shagu hta shi hpe shakawn nga nna, shi a matu anhte ni asak hkrung na grai ahkyak nga ai. Ndai tsi hpaji hte seng na bungli galaw ai shadang sha wa gaw lai wa sai shaning 6 ning daram hta shi daksu jawng ngut ai. Daksu jawng ngut na shi bungli galaw shang ai. Shaloi shi a ntsa na masha ni shi hpe grai n yu ra ai, chye byin n lu yu ai. Shi a hpang kaw shang wa ai masha ni mung, shi ram pyi mahkrum madup n nga ai rai timung, shi a ntsa de aya htu shalun ya ai da, shi dai hpe mu yang grai yawn ai, grai hkam sha ai, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai, Karai Kasang e, ngai ndai zawn e jam jau jam hkaw re kaw nna, lawt lu na matu ngai hpe karum la et law, ngai gara hku re n chye ni ai, nga na shi chyum laika hti ai shaloi, Karai Kasang a ga sadi hpe mu wa ai. Aw, Karai Kasang gaw nye ntsa mai kaja nga hka, ndai bungli hpe ngai kang kang ka ka matut galaw na, lani mi Karai Kasang ngai hpe shaman ai chyeju jaw ya na re, nga shi hkam la nna, myit pyaw hte madu myit rawng rawng matut na galaw ai da, bungli galaw ai lam hta gaw, galaw ra ai hta jan nna, wa baga le du hkra galaw ai da, galaw, galaw, galaw rai yang, lani mi na ahkying aten hta, dai bungli kaw na manager ngu na wa gaw, akajawng sha, bungli kaw na hkring ra mat ai. Hpa na ta nga yang, shi a dinghku mayak mahkak a marang e laga myu de sa nga ra mat ai. Shaloi gaw, dai kaw na kaba dik ai ukta wa hpe hpaw tsun kau da da nga yang, ndai brang wa hpe shangun u, shi gaw mahkrum madup mu nga sai, nang kaw bungli galaw ai mu na sai, shagrit shanem chye ai. Bungli galaw yang, madu myit rawng rawng galaw ai, ngu na tsun kau da da. Shi ntsa na masha ni, manaw manang kadai n yu ra rai timung, manager wa pru mat ai, shi tsun kau da ga hpe, atsam sha madat na shi hpe shara jaw ai da. Dai ni myit hkum daw, bungli galaw yang, nang hpe masha ni tsun jahpoi ai ni, nang hpe yu roi ai ni, nang hpe n re hku mu ai ni, n tara hku nang hpe tsun na re, myit hkum daw, kang kang ka ka galaw u, aten du yang, Karai Kasang nang hpe kaba dik ai bungli jaw na, nga mu, nga mai shangun ai chyeju jaw na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Anhte Karai Kasang gaw anhte hpe moi chyaloi nhkoi kaw na lata dan da sai. Anhte hpe Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw mayu ai myit sha rawng ai. I, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung shaman chyeju jaw mayu ai, jaw mayu ai, jaw mayu ai myit sha rawng ai. Shinggyim masha ni gaw nang hpe matsa mawa, dagam ga tsun na re. E, dai wa me dang she awng dang wa baw n re, wa she yu yu le. Masha zawn n san ai, singyen jahkraw san ai, wa yu shut ta wa na bai n san ai wa me, awng dang wa baw n re. Nang dai nyit ga na jang, nang myit daw na re. Dai nyit ga hpe nang hkum myit daw. Shi hpa mi tsun yang tsun u ga, hkayu hkum sai. Dai wa tsun ai ga hpe nang madat nna nang myit nga yang, nang myit n pyaw na, nang mungkan hpe asum jaw kau na, asum jaw jang, ndai mungkan nang hpe dang la kau na, ndai mungkan ntsa hta tinang asum n jaw dingsa, galoi n sum ai. Gwi wau shagu she, rawt yu na ga nga yang, nang galoi yup hkru na n re. Gwi wau tim wau u ga, a hkum hkum a hkyak la, a yup hkawk hte hti ngan di yup nga, yup sha mi a hkru, hpang jahpawt jau jau pa naw lu rawt n rai, chyum laika pa naw lu hti, dai hku rai nga, dai majaw anhte ni makau grup na ga hpe anhte ni n mai madat ai, mai kaja ga hpe madat nna, tinang a sak hkrung lam hta kaja hku hkawm sa na grai ahkyak ai. Tinang manaw manang tam yang mung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai manaw manang tam ra ai. Karai Kasang hpe n chye ai masha hte kanawn jang, tinang a prat hten wa ai. Hpang jahtum hta myit malai lu wa ra ai. Myit malai re n lu shi yang, anhte a sak hkrun lam hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai manaw manang tam ga. Karai Kasang hpe hkrit hkungga manaw manang lu jang, prat hta galu kaba wa ai. Tinang hta grau byin ai, tinang hta grau ram ai wa hte kanawn u, na prat grau nna galu kaba wa na rai nga ai. Dai ni nkau mi manaw manang kanawn shut nna prat hten mat ai ni nga, kani ya ya mat ai ni nga, hkumhkrang hten mat ai ni nga, hpang jahtum hta dinghku de n pyaw wa, hpang jahtum hta dinghku de n ngawn wa, ga li ga law rai nna pyaw ai lam n lu la wa ai. Dai majaw anhte a sak hkrun lam hta manaw manang kaja lu na grai ahkyak ai. Kanu kawa ni mu, Karai Kasang e, nye a kashu kasha hpe, nang hpe hkrit hkungga manaw manang law law hpe sa ya rit, n hkru n kaja manaw manang hte n hkrum u ga ngu nna, akyu hpyi u. Karai Kasang hte hkawm sa chye ai ama hpe Karai Kasang lata la ai, ningbaw ningla shabyin ai, amyu shalaw jahtam ya, Abraham zawn sha shaman ya ai. Dai ni masha ni nang hpe gade mi matsa yang matsa u ga, n jung ai. Karai Kasang gaw nang hpe shaman ya nga chyalu re ai. Anhte Bu Hkawm Laika, daw kaba 22 kaw anhte hti yu ai shaloi e, hpa hpe mu lu ta ngu ai shaloi, Israela amyu masha ni gaw Egutu mung kaw na, Hkanan mung de woi wa hkrun lam rai nga ai. Israela kashu kasha ni gaw i, hkawm sa wa shaloi ndai Moba pa Yawdan hka hkran, Yerihko daw tap kaw, shanhte chyawng nga ai, put chyawng nga ai. Dai shaloi gaw, ndai Moba masha ni wa nna, chying hkrit gari nna i, Israela amyu masha ni, kashu kasha ni a majaw shanhte myit ru nga ma ai, manaw mana myit ru. Rai yang gaw, dai Moba hkawhkam wa mu myit ru sai. Aga, Israela amyu masha ni, shing san san law ai wa, shanhte hpe gara hku na gasat dang na ta, myit ru ai. Shaloi gaw, shanhte nga ai shara hte gade n tsan ai myu kaw, myihtoi Balaam ngu wa nga ai. Myihtoi Balaam wa gaw, matsa ya yang, majan dang ai da. Dai ni si ma ma mu ga, ndai ni sum mat mu ga ngu matsa yang dang ai nga. Na, rai yang gaw, shi a lawu na gyi salang ni hpe shangun dat ai. Wa, myihtoi Balaam kaw sa su, Israela amyu masha ni hpe matsa ai na matu sa tsun su, kumhpaw kumhpa ma la sa su, kumhpaw kumhpa sa la sa ra. Myihtoi Balaam gaw, Karai Kasang n hkraw ai, ngai gaw Karai Kasang tsun shangun ai ga hpe sha mai tsun ai. Shi n hkraw ai, bai nhtang maw wa, myihtoi Balaam n hkraw ai rai lu ai, gara hku mung n hkraw. Dai kumhpaw kumhpa law law la sa na sa tsun su, ya lang kalang mi hkraw n hten nga, kalang bai dan sa wa. E, anhte a hkawhkam wa Balak wa gaw, matsa ya u nga sha a tsun nga lu, kumhpaw kumhpa mung grai law hkra lam sa wa ai. Ngai na myit hte n mai tsun ai, Karai Kasang tsun shangun ai hku sha mai tsun ai, nanhte hpang de ngai n hkan lu ai, nga hku rai nga. Dan na shanhte bai nhtang maw wa, myihtoi wa dai hku tsun yang, htawra wa kaja pawt dai hku rai nga. Ga, hpa na dai zawn n hkan ai gaw, ngai hkawhkam wa tsun ai hpe n hkan ai rai nga ai, kai, kumhpaw kumhpa law law sa mu, n dalang du hkra shaga wa mu. Kumhpaw kumhpa sumpum mi la sa maw wa na, sa shaga ai. Anhte magam gun ni mung kalang lang gumhpraw a majaw mayam yam mat wa ai hpung up ni mung nga ai. Gumhpraw a majaw, buga hpung hkan ai arawng lu mat wa ai ni nga, nkau laban ni gaw amu madu tai nna, hpung up ni hpe pyi du hkra shi hpung up zawn nga ai ni nga. Grai magam gun u gaw mungkan ntsa hta tsaw dik ai wa re lu, shi ram tsaw ai kadai n nga. Ya nkau mi, nkau hkan na sara ni nga, gumhpraw a mayam tai nna, hka du du ma na ning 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 nga yu ai ni nga. Dai majaw dai ni anhte magam gun ni mu, grai chye ra hku rai nga. Ya ndai myihtoi Balaam mung kumhpaw kumhpa grai law jaw jang, shi a gumra hpe raw la nna, dai n sa maw a sai. Htaw lam kaw lamu kasa nhtu ntawng hpai na tsap taw nga jang, lamu kasa dan e tsap taw nga mu jang, gumra n gwi hkawm mat sai. O, ayaw bang mat wa. Ka, gumra ndai dingyi hpa byin wa sata nga na gumra hpe a byan. Sau! Nga, lamu kasa hpe mu na, maga mi de ayaw bang mat wa wa re. Hpa ngai wa kalang bai sa shun, a dup ai hte re jang, gumra jang hpung mat ai. Lamu kasa wa gumra hpe n-gup hpaw yan na, ga shaga ai. Nang hpa rai na ngai hpe dai ram a dup bu nga n ta? Ngai nang hpe dai ni du ga hpa galaw yu sata, hpa n galaw yu ai. Grai lamu kasa gaw, Balaam hpe ga shaga, nang hpa majaw na a gumra hpe a dup ai? Israela amyu masha ni hpe n mai matsa, Israela amyu masha ni hpe ngai shaman ya, nang n chye ai ni? Gumra hpe mahtang jahkrung dat na, nang hpe mahtang dai ni nye sat kau de ga nga jang, myihtoi wa gum dagum nna hkrap ai. Karai Kasang e, ngai shut nye ai, ngai tawngban nngai, nang n hkraw jang ngai n sa na nye ai, nga yang, nang sa su, rai timung, nang kaw na pau na ga, kachyi mi hkum tsun, na myi ra hkum tsun, hkum dagang, ngai tsun shangun ai hku sha tsun u, nga hku rai nga i. Shi tsun shangun ai hpe sha tsun na matu sa kau dat ai. Shaloi gaw htaw kaw ra, kai manu kamana hkap tau la taw nga ma, ara law de ni gaw Israela amyu masha ni hpe matsa na matu, myihtoi wa du sa wa ra ai. Kai, tawn hkungri tawn mu, dai usu sanit ai sat mu. Israela amyu masha ni hpe mu mada bu matsa woi lung wa yang, shaman hkrai shaman bang mat wa, shaman hkrai shaman bang mat wa. Aga, taw hpa rai shaman a ta? Nang hpe matsa ya na matu she shaga me, hpa rai shaman bu ta? Karai Kasang gaw matsa shangun ai shaman shangun ai nga jang, anhte shara naw htawt ga, shara bai htawt na tsun shangun tim, ha a shaman nga, kalang bai mu, shara bai htawt na tsun tim, ha a shaman nga jang, shaman mu hkum shaman sa, dagam mu hkum dagam sa, lawan hprawng mat wa. Wa kau shangun ai. Yu, ndai Balaam ngu ai wa gaw Israela amyu masha ni hpe matsa na matu sa ai rai nga, rai timung, Karai Kasang n hkraw sha shaman shangun ai. Karai Kasang gaw dai ni na a makau grup rit di nang hpe gade matsa yang matsa u ga, gade mi dagam yang dagam u ga, dai ni gaw anhte gaw n jung ai. Na masha ni matsa magang, dagam magang, Karai Kasang gaw nang hpe tsawra ai rai majaw, kumhpum magang, shaman ya magang, shagrau ya magang, Israela amyu masha ni hpe kadai mung n jahten lu ai zawn, dai ni na a asak hkrung lam hpe kadai mung n jahten lu ai. Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw n matsa shangun ai zawn, na a asak hkrun lam hpe kaning re matse labye lawng dat tim nang gaw n jung ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai rai yang, Karai Kasang hte aten man man la ai rai yang, Karai Kasang hte hkawm sa makam kri dung ai, makam hpring tsup ai rai yang, na asak hkrun lam hta hpa n jung na re. Rai timung, kyu mung n hpyi mat, Chyum laika mung n hpyi mat, tinang mungkan pyaw lam hta sha kadaw hkawm yang chyawm me gaw, jigrawng sha kawa tim machyi na rai nga ai rai. Ma, kaning sha nga tsun tim nang gaw jung na rai nga ai. Dai majaw, makam nga hkra Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw n dagam shangun ai, n matsa shangun ai, shaman chyeju sha jaw ai zawn, dai ni Karai Kasang mung na a matu, kaja dik ai special shaman chyeju, kahtap gala, tut nawng e tawn da ya nga ai, ngu hpe anhte ni chye na na grai ahkyak nga re ai. Anhte Chyum laika gaw law law hti yu, na a asak hkrun lam hta Karai Kasang galoi shingdu n kabai kau da ai. Anhte shawng lam mahkra gaw anhte madu lu ai rai tim, Karai Kasang gaw anhte shawng lam hpe madu ya nna shaman ai chyeju jaw ya na re ai. Ya, makau grup yin kaw e, grai n hkru n shawp ai, grai zai ai mare kaw kaba wa numsha langai mi nga ai. Shi a kawa mung shi hpe grai n yu ra ai, grai matsa ai. Ndai wa me hpa chye awng dang wa baw masha n, ndai wa me kaba wa di ai re baw masha n re nga na, ma mangai hanu re kaw na matsa ai, masum mali ning du jadi ma dai hpe matsa chyu matsa ai da, ma dai mu. Ahka wa wa hpan nang ai hpe wa shingsan nga matsa, si dang ai hpam ra, malu si wa yang, madan di hte matsa gaw myit grai n pyaw ai. Matsa hkrai matsa, dagam hkrai dagam, ma dai galu kaba wa baw n re ngu na, tsun hkrai tsun, n yu ra na she n rai jang, shi kasha hpe hpa majaw n yu ra gaw n chye. Sanit ning du wa shaloi, shi a kasha hte laga ga nga ra mat ai. Shi mung shi kanu kawa hte dumbru dumbra nga ra masai majaw, ma hpe shalat shapan ai bawda kaw sa tawn kau ai, jahkrai ma bawda rai na masa nga, dai kaw tawn da rai na hpaji hpe sharin ai, shi a asak aprat ram wa ai shaloi, ama dai gaw hten za mat ai da. O, nam hpa lusha sha nna kani ya byin mat wa, ayin kap nna byin, sumtsaw sumra tawn yang mu, n kaja ai, mazut ai, manu mana myit masa hpyang ai la, n hkru n kaja gumshem ai la hte sumtsaw byin na, shi a hkumhkrang mahkawn prat mu hten mat, ama mu law law lu ra mat ai majaw, shi grai yawn ai, asak 20 ning 21 ning du wa shaloi, shi a prat hta myit mada shara n nga, si mat na zawn nga hkam sha nna, shi a asak prat hpe myit dawdan na matu myit wa ai. Karai Kasang e, ngai hpe hpa rai na dai zawn jam jau jaw nga n ta? Ngai shut ai mara hpe ngai tawngban ngai, ngai hpe lam woi la rit, lam madun la rit, ngu na shi hkrap na akyu hpyi ai. Shaloi shi a manang, numsha langai mi gaw, shi kaw sa wa na, nawku jawng sa ga, ngu na sa tsun, shaloi dai shani shi hpe nawku jawng woi sa shaloi, hpung up sara wa mungga madat ai shaloi, shi a myit hta grai pyaw, grai simsa wa ai. Laban shagu nawku jawng sa na, mungga sa hkam la shaloi, dai wa shi a asak hkrun lam galai shai wa na, Yesu Hkristu hpe tinang hkye hkrang la madu hku hkap la kamsham nna, asak hkrun lam tsawm htap wa shi myit sai. Dai ni kaw nna ngai Karai Kasang hte paleng ningnan hta hkawm sa na, nye a myit ra ngai n hkawm sa na, Karai Kasang asak hkrung shangun ai hku sha hkrung sa na, shi dawdan nna, Karai Kasang hte hkawm sa wa shaloi, shi a asak hkrun lam tsawm htap wa ai, shi a manang shi hpe kawlik lung na matu, shi hpe karum ya ai, asak 30 ning du wa shaloi she, dakkasu jawng kaw nna BA lu la ai, janmau lu ai, ngu hpe chye lu ai. Dai BA janmau ngut ai hpang e shi hpe lauban langai mi gaw, ndai tsi sarawun jawng lung na matu shi hpe e, ahkaw ahkang bai jaw ya ai, sponsor galaw ya ai, tsi jawng lung ngut ai hpang e, tsi sarawun jawng lung ngut ai hpang e, dai mungdan kaw na kaba dik ai tsi rung kaba kaw e bungli jaw ai da, shi hta grau byin ai, shi hta mahkrum madup grau law ai ni nga ai, rai timung, shi hpe shara grau jaw ai, shi mung kang kang nga ga galaw ai, Karai Kasang hte pungman hkawm sa shaloi, dai tsi rung kaba kaw nna tsi rung up byin mat wa ai da, mare masha ni gade dagam yang dagam, shi kanu kawa ni gade mi dagam yang dagam u ga, Yesu Hkristu hpe lu la ai shani kaw na shi a kanu kawa ni dagam ai ga, mahkra hkoi mat sai. Mare masha ni matsa mawa ai ga yawng hkra hkoi mat sai. Karai Kasang shi hpe shaman ai chyeju jaw nna n rai ni, o, kaning re sumtsaw sumra mung hkrup sha nna, manu mana jam jau jam hkau hkrum mat wa timung, Yesu hpe lu la ai majaw, shi a sak hkrun lam ningnan tai mat wa, dakkasu jawng lung na matu sponsor lu mat wa, hpang jahtum e tsi sarawun jawng lung na matu sponsor lu mat, hpang jahtum dai mungdan a kaba dik htum ai tsi rung kaw nna, tsi rung up du hkra Karai Kasang jai lang mat wa ai. Dai majaw, dai ni shaman chyeju ngu ai gaw, na a matu galoi mu nga nga ai. Nang ya jang Karai Kasang hpang de kayin wa u. Karai Kasang hte hkawm sa wa jang, Abraham hpe Karai Kasang shaga la ai, hpang jahtum e shi hpe amyu kaba shai ai, amyu kaba shai nna amyu shalaw jahtam ya, ndai num kasha wa mung matsat shabat awu asin re ai kaw nna, n rai ni, shi Yesu hte hkawm sa wa, kamsham wa shaloi shi hpe lata la ai, hpaji chye hkra shakut ya nna, dai mungdan a kaba dik ai tsi rung up byin hkra Karai Kasang jai lang wa ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta kadai matsa timung, kayu hkum sai, Karai Kasang nang hte rau rai nga ai. Karai Kasang nang hpe chyeju jaw na, nang hpe nga mu nga mai shangun na re. Dai majaw, anhte asak hkrun lam hta hpa n tsang ra, Karai Kasang hte hkawm sa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Anhte Luka laika kaw hti ai shaloi, Petru asak hkrun lam hpe mu ai. Petru gaw, shi gaw, Karai Kasang hte ningnan daw hta shi n chye ai, n hkau chyap ai, nga hkan ai magam bungli hpe shi galaw ai. Rai yang, Yesu Hkristu gaw shi a hka li hpe shap nna, tara hkaw ai masha law law hpe tara hkaw ngut jang, Petru, na hka li hpe sung ai de sit dat u, ngu nna nga bai sa hkan su, nga. Petru gaw a jaga gak, nga sumgawn pyi kashin kau ma sai, nga pai pyi ba kashin kau ma sang ai, tsun yang gaw, anhte re yang gaw, n kam sai gaw n rai, nga myak pyi mahkra kashin na, kaji kajai ni shaw kabai kau ma, n rai ni, mahkra shaw kabai na, hpyen na wa sam, nga bai tawn u, nga lu na re nga jang gaw, kadai wa kam na, n kam ngai, nang hkrai tawn u, nga, n kam sai, nga na wa na rai nga. Madu e, mana tup shakut yu sai, nga langai mi mung n lu ai, Petru chye nga, dai gaw prat tup tup nga hkan sha na nga wa rai nga, shana tup pyi n lu ai, nhtoi san jaga gak me kanang na nga galaw ga pyi du mu ai sa zawn n rai, rai timung shi Yesu a ga madat ai majaw, nga sumgawn hpe ndang la wut nga rawt kabai dat htet, o, nga sumpum sumpam lu wa, shi a nga sup pyi je mya mat wa ai, dai shaloi gaw, kai, Yawhan, Yaku, sa garum la rit, he, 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 nga manu mana lu la mat wa ai. Dai ni Yesu a ga hpe madat jang shaman chyeju nga ai. Dai ni nang lungseng magam bungli galaw ai, nang hpaga yunga ga ai, nang n-gawng dang na re ai. Rai timung, Yesu hte sa u, Yesu hte hkrum jang hpaga awng dang wa na, Petru wa shi hkan nga ahkying aten hta n lu tim, Yesu a ga madat ai shaloi gaw kaja wa nan, anga bai law hkra bai lu wa ai. Yesu gaw anga hpe hpan da madu re, anga hpe kahkyin ya lu ai Karai Kasang re ai. Shaman chyeju ja gumhpraw law law lu ai Karai Kasang re, Karai Kasang hte hkawm sa u. Rai yang, na asak hkrun lam hta awng dang ai chyeju, kabu gara ai chyeju, anhte yin hkam la lu na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Anhte Ruhta asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, Ruhta ngu ai wa gaw, hkaida rai nga ai, hkaida rai timung, shi gaw hkaida jau jau da mat na masa nga ai. Rai yang gaw, shi gaw rai timung gaw naw tsawm na masa nga i, sak 20 ning ram, 18, 19 ram she n rai nga tawng, shi gaw grai yak hkak ai, tinang a mungdan re masha ni mungdan kaw e nga i, dan e na me shi gaw ndai mam nlim hpe sha hkan hkut hkan hta rai nna, shi kaja dik hkra nga ai, shi a kamoi hpe mung shi daw jau ai. Dai hku na bungli galaw, dai ni, tsawra ai nu wa ni e, nanhte kanu kawa naw nga yang, kanu kawa hpe hkungga mu law, tinang a kani katsa hpe hkungga mu law, dai ni, na a kani katsa hpe nang n hkungga kau dat, na a kanu kawa hpe nang n hkungga kau dat, na a kagu kamoi hpe nang n hkungga kau dat yang, na kani katsa, na kanu kawa, na kagu kamoi si maw a yang, nang gara gaw sa tam la sana, ya lu jaw sha yang, na nu na wa hpe lu ga jaw sha, na gu na moi hpe kaja dik hkra galaw, na gu na moi hpe kaja hkra galaw jang, na kashu kasha, na madu jan ni, na kanam ni nang hpe kaja hkra galaw na re ai. Shaman chyeju ngu ai gaw, nambat langai Karai Kasang kaw na ra ai. Nambat lahkawng gaw kanu kawa, kani katsa, kagu kamoi kaw na ra ai. Ndai gumgai dingla ni shinggan bungli galaw ai akyu tam gaw nambat masum sha re. Dai majaw dai ni, kagu kamoi naw lu yang, kani katsa naw lu yang, Karai Kasang a matu anhte ni myit ra ai, Karai Kasang a matu anhte galaw ra ai, nang dai hku galaw yang, Karai Kasang nang hpe kashu mashi, shu masha, ta sin mi tsat du hkra Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya na re, ndai Ruhta ngu wa mung kaja wa nan dai zawn hkungga ai i, dai zawn hkungga ai, dai majaw Karai Kasang gaw shi hpe myi man shapa ya ai, Bua a madu jan lu tai mat ai yaw, shi gaw dai kaw sha, mam nlim ni hpe hkan hta hkan shu, mam hkan hkut ai na, gahkyin la na, a tsawm a gawm, kamoi ni hpe bau nna nga ai rai nga ai. Karai Kasang gaw dai zawn e dinghpring ai num hpe mu ai majaw, shi sa hta ai mam nlim hta shi a i hkauna kaw na, sut madu kaba a madu jan, myi gaw mayam, mayam ni hte kanawn na pyi n ging dan ai, Karai Kasang gaw Bua hpe myi man shapa ya nna, n re ai ni, dai wa hpe kanawn mazum na matu, myi man jaw na matu Karai Kasang gaw shi hpe myi man shapa ya rai nga ai. Shi a mayam num hte sha kanawn ai pyi grai kabu lu, hpang jahtum e gaw, dai madu a madu jan lu tai mat wa, lauban, lauban jan lu tai mat wa ai. Dai majaw dai ni, anhte asak hkrun lam hta, kagu kamoi hpe tsawra u, na a kani katsa hpe tsawra u, na a nu yan wa hpe tsawra u, hkungga u, dai lam gaw mai kaja lam, Karai Kasang shaman ai chyeju bai jaw ya na lam rai nga ai. Dai ni, anhte ni sak hkrun lam mahkra gaw Karai Kasang ta hta nga ai, dai majaw, hpa galaw timung Karai Kasang a magam bungli a matu, hpa sha mi myit timung, Karai Kasang hpung shingkang a matu anhte myit na galaw yang, hpang n hkrat ai, Karai Kasang anhte hpe galoi n kabai kau da ai, laklai ai shaman ai chyeju jaw na rai nga ai. Petru ngu wa mung, Karai Kasang hpe tsawra ai masha tai mat wa, sumsing a zaw du hkra shi jum mat wa i, Karai Kasang daram chye lang ai rai nga ai. Dai hku rai nga, Petru mung nga n lu, nga n lu, myak yang gaw nta n lu wa, nta wa tim myit n pyaw na rai nga, hpa majaw ya, num ni a lam ngai chye nga, ya Miwa mung hkan ta kung hkawm mat wa ni, Miwa mung hkan shang ban hkawm mat wa ni, tinang nta wa yang, madu jan hpe gumhpraw wa jaw yang, kabu she kabu, kabu she kabu, n rai, mayu mati mu ai myi man man na pyaw she pyaw, gumhpraw n wa jaw ai shana gaw, hkyi kabye myi man man, sha sha dan du tim ning wa, sha sha ga pyi n kaw nga, shan nu ni rai masawm sha gaw, gumhpraw wa jaw yang kabu, hka Petru ngu wa mung, nga n lu hkan jang, gumhpraw n lu jang, kun dinghku hpa n chye jaw sha yang gaw madu jan, myi hpaw n tsawm na mahoi n tsang nga tawn gaw n rai, rai timung, Yesu hte hkrum ai shaloi nga grai lu wa ai. Dai ni nang mung Yesu hte hkrum na galaw u, nga grai lu wa na re, lam shagu hta awng dang wa na re. Dai majaw dai ni, Abraham hpe Karai Kasang gaw lata la nna amyu kaba shatai, amyu kaba shatai na amyu shalaw jahtam ai. Dai ni nang mung Karai Kasang hpe tsawra u, Karai Kasang hte hkawm sa u, rai yang Karai Kasang nang hpe lata la na, nang hpe Karai Kasang shaman ya na, amyu shalaw jahtam na, amyu kaba shatai na re ai. Ndai manu mana gumshem ai mare kaw kaba wa ai, kanu kawa, matsa mawa di na, dagam kaw na, kabai kaw ta ma pyi naw gaw, Yesu hte hkrum jang, Yesu hpe hkye hkrang la madu hku hkap la kamsham jang, matsa yawng hkoi mat ai, dagam dala yawng hkoi mat wa ai. Hpang jahtum hta hpaji chye ai, tsi rung up du hkra byin mat wa du hkra Karai Kasang shaman chyeju jaw ai. Dai majaw, myit n daw ai sha, tinang a shawng lam hta Karai Kasang shaman chyeju jaw nga ai. Nye a matu Karai Kasang special shaman chyeju dan da ya nga ai, ngu hpe hkap la nna, asak hkrung u, rai yang na asak hkrung lam hta galoi n sum ai shaman chyeju la na re, ngu nna, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte ndaram mi wa n-gun jaw sai re. Na la ni yawng hkra hpe Karai Kasang galu kaba ai chyeju, grau htum ai chyeju jaw ya u ga. God bless you. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw Sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai yang, Sara na WeChat ID, Hosanna 1145 re, dai hpe sakalun bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re, kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA 1145 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu la sau dung hta grau kaja nga ai. Hkum malap, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw u ga, madat mara ai, na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.